la ca automobilìstica ëd via Monginevro. Për rivesse al travaj, nòstr ovrié a dòvra la soa becan-a e a fa pa nen s'a pieuv o s'a fiòca. A venta dësvijesse al matin bonora për podèj rivé pontuaj an fàbrica. Al subi dla siren-a, tant aùss da foré j'orije, a fa contrast ël son gentil dle ciòche dla gesia ëd via Luserna, Gesù Adolescent. Sta canson-sì, satìa d'una caria lìrica tocanta, bin a esprim ël madur sens ëd responsabilità professional, l'atacament a la fàbrica e al quarté, e ancor pì a la famija dij travajeur dla bariera ëd San Pàul. As fatiga për miglioré ël tren ëd vita dla famija, për regalé n'avnì a le masnà e për feje studié. Carlon a amperson-a a la përfession la figura e lë spìrit ëd tanti generos ovrié dël Borgh San Pàul, e sò afet për ij sò cit, Gioanin e Catlin-a, ch'a deurmo ancora e as dësmoro ant ël mond dij seugn, e për soa sposa Marianin, che minca matin a jë spòrz la muda da travaj e ël barachin, an gatijo al cheur.